Hello kawan-kawan, bertemu lagi di saluran saya. Osonong sodopon kumaa di toinsanan. Okey, iti kabaranaan tinda iti. Kami sudah siap ni kawan-kawan, siap sudah kami tanam di sini. Yang last kena tanam, yang tu nah bawah. Tu nah. Tapi inilah nah, banyak betul yang lebihan ni. Satu, dua, mendekat 20 ikat kali ni. Tu nah lagi, ada dua lagi anak saya sudah bawa di sana. Jadi sayang kalau tidak kena tanam ni, tiada sudah tempat tanam, terpaksalah buka yang ada sawah padi sebelah sana. Tapak saya punya ipar, tapak rumah dia, tapi dia belum lagi kasi rata. Terpaksa pinjam dululah, tanam di sebelah sana. Sayang ni kalau tidak kena tanam. Nanti mengaus pula ni padi kan. Okey, inilah keadaan petang-petang di sini, 4 lebih mendekat jam 5 sekarang. Ini bini saya ni, dia mau tanam apa dia tanam ni? Sayur kali dia tanam sana, kacang panjang kah? Tu nah bawah pun sudah siap semua, sudah siap. Okey kawan, sampai sini dulu. Okey kawan-kawan, selamat bertemu lagi. Okey, di sini saya akan bersihkan di sini. Saya tanam di sini lagi. Dan ada satu di sebelah sana lagi. Okey, sebelah sini lagi kawan-kawan. Saya akan bersihkan ini dan tanam padi di sebelah sini. Air pun besar juga ni sini. Okey kawan-kawan, sampai sini dulu. Okey kawan-kawan, saya masih di Tabasan sekarang, sawah padi. Mau potong lagi ni nanti kawan-kawan, tempat tanam padi yang saya sebutkan kemarin tu, yang lebihan totok tu. Apa kamu buat sana? Jangan kacau sana. Nah, tunggu dulu. Ini kami mau potong ni nah. Baru sampai di sana. Tu nah lagi bawah yang mau potong ni, kawan-kawan. Lepas ini maradu lagi ni. Nah, tercabut sudah. Bah, bah. Bah, bah. Okey kawan-kawan, sampai di sini dulu reels saya pada hari ini. Hello kawan-kawan. Tu nah sudah bini saya. Dia malu-malu kucing. Adeh. Dia pigi bermakeup dulu, dia bilang. Inilah yang saya grass cutter tadi, kawan-kawan. Siap sudah bah ini grass cutter. Ini lagi yang kemarin saya mau tanam di sini sama yang sana bawah tu. Saya belum siap lagi grass cutter tu. Saya ambil dulu video di sini untuk kenang-kenangan, untuk hiburan. Banyak betul yang lebihan totok. Sayang kalau tidak kena tanam. Humaus mari bambarayon, boleh tahu. Humaus bambarayon. Boleh tahu tanam untuk humaus nandom, nah, ingga na wagas. Nah, ini budak-budak ini. Humaus bambarayon awid mananom. Ya, iri lagi. Okey kawan-kawan, saya pigi potong dulu tu rumput sana. Jadi mungkin besok baru siap itu potong, habis ada tebal sikit. Okey, bertemu lagi nanti di reels saya yang akan datang. Okey, bye-bye. Selamat petang kawan-kawan, bertemu lagi di saluran saya. Hari ini hari Sabtu. Okey, sekarang saya baru siap potong rumput. Petang-petang ni baru dapat pigi sawah padi. Inilah yang saya potong tadi, kawan-kawan. Besok baru dapat maradu ni. Morek dulu, baru sambung radu besok. Hello kawan-kawan, selamat petang, osonong sodopon. Nunu habar? Alansan da data senang-senang, sihat-sihat kau ini. Apa khabar? Semoga kawan-kawan semua dalam keadaan yang sihat-sihat selalu. Nokuro? Papa cuti. Ya, cuti. Besok baru kerja. Inilah ni kawan-kawan, kerja tadi. Ini saja yang saya dapat radu ni. Ini siap sudah ni. Tinggal kasi bagus lagi yang dia punya binatang, sibor atau batas dia. Tu nah bawah pula, tidak dapat bajak sana tu. Terlampau dalam kawan-kawan, terpaksa cangkul saja tu. Buka tu rumput. Ini kawan-kawan tinggal morek. Hello kawan-kawan. Inilah ni kawan-kawan. Sudah kena tanam. Tapi belum siap lagi. Di hujung sebelah sana lagi yang belum siap. Okey, macam inilah keadaan dari yang mula-mula sampai kena tanam padi. Saya rasa ini ngam-ngam ni. Ada padi sebelah tu yang belum kena tanam tu. Jadi, saya rasa ngam-ngam di sebelah sana ni. Okey kawan-kawan, demikian dulu video saya, dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Okey, bye-bye.